Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көтлҗәхнь Няҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Орн-нутгин президент Владимир Путин агропромышленн болн заһсна эдл-ахуна комплексмүд делгрүлҗ, хот-хоолар тетклһнә төрмүд өдгә цагин бәәдлд давулхд ик дөң болх гиҗ келв. Әрәсән АПК-н кергтә эдл-уушар орн-нутган тетксн деерән һазадын орнас хулдҗ авчахас икәр һазадын орнд хулд кенә гиҗ орн-нутгин толһач темдглв. Сүл 7 җилмүдин эргцд селәнә эдл-ууш һарһлһна кемҗән 15 процент өсв. Хот-хол дөрвнд. Түрүнд некгддг хот-хоолын багмудар мана орн-нутг дотран күцц бийән тетҗәнә. Үлгүрлхд, нарн цецгин тосар, буудяһар мана орн-нутгин предприятьмуд некҗәх тоота хот-хоолар тетксн деерән һазадын орнд ик хулд кенә. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Владимир Путиниг дөңнҗ, Хальмг Таңһч Әрәсән АПК-д өөдән чинртә орм эзлҗ, делгрлтин ик тәвц орулҗана гиҗ темдглв. Федеральн цутхлңла хамдан бидн селәнә эдл-ахуст дөң болхд зурас күцәҗәнәвидн. Эн җил тохма мал өсклһнә кергт йилһҗәх мөңгн 173 сай арслң күрв. Дәкәд болхла, Хальмгин селәнә эдл-ахуна министерств селәнә техникәр теткхин төлә 45 сай арслң мөңгнә эрлһс күцәхмн. Региона экономикд һол орм эзлҗәх АПК мана орн-нутгин делгрлтд бас тәвцән орулҗ чадҗана гиҗ региона һардач темдглв. Мөрн сарин 6-ла эврә профессиональн байрин өдрән МВД-н системд ордг мөшклтин подразделеня көдләчнр темдглҗәнә. Байрин өдр угтҗ, таңһчин дотр-дундын кергүдин министрин дарук Михаил Турыгин журналистнрла харһҗ, МВД-н мөшклһнә әңгин 2021-гч җил кесн көдлмшин ашин тускар келв. Күцәсн шинҗллтин көдлмшин чилгчәр 600 уголовн кергүд зарһур орв, уголовн некврлә 660 һар йос эвдсн улс харһв. Эдн дунд хар тәмк хулдсн, телефоһар болн интернетәр әмт меклсн, хазна мөңг хулхалсн болн йос эвддг баг бүрдәсн әмтн. Давсн җил сән гисн үзмҗ Сарпан, Лаганя, Приютна, Целинн райодар бәәх МВД-н муниципальн әңгс үзүлв гиҗ Михаил Турыгин келв. Дәкәд болхла, мөшклһнә әңгин ахлач хамдан көдлҗ йовх юстицин майор Эрдни Даштаевин, капитан Николай Батыровин, ах лейтенант Александр Амхаевин, лейтенант Юрий Манжиевин көдлмш өөдән үнлв. Брифингин йовудт МВД-н региона мөшклһнә әңгсин ахлачнрин дарукс мөшклһнә органмудын көдлмшин, мөшкәчин өдр бүрин кергин, көдлмшт күрдг социальн дөңгин болн эн церглтд көдлмшт әмтиг авдг өвәрцин тускар бас келв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. «Ойрат Аренад» шишлң операц кеҗ йовх Әрәсән цергчнриг, ЛНР болн ДНР дөңнҗәх Z үзг өлггдв. Учрежденя директор Борис Муджиковин келсәр, Z мана орн-нутгин әмтн президентин шиидврлә негдҗәх темдг болҗана. Хальмг Таңһчд «Махан фест» гастрофестивальд белдвр кегдҗәнә. Мөрн сарин 16-ла болн 17-ла «Иньгллт» паркд ресторан бизнесин элчнр хальмг хот яһҗ кедгиг үзүлхмн. Өдгә цагт орлцх улсас 50 һар эрлһүд ирв гиҗ региона «Мини бизнес» цутхлң зәңглв. Гастрофестивальд ирсн улс хальмг улсин хот амссн деерән мана урчнрин кегдлмүд хулдҗ авч чадҗана. Кевс гүрдг мастер-класст орлцҗ, ишкә кеерүлҗ, наадһас кеҗ, мөр унҗ чадҗана. 2021-гч җил балһсна сән таалг тогталһна федеральн төсвәр Комсомольск поселкд базрин бәәрн ясгдв. Энүнд дууһан өгх кергт поселкин күн болһн шунмһаһар орлцв. Ода энд Хар Һазра әмтн сул цаган давулна. Иим зурасин дөңгәр Хар Һазра района һазр ясрҗана. Селәдт сән таалг тогталһн мана регионд бәәх әмтнә җирһл ясрулһна ик керг гиҗ Хальмгин Толһач темдглсмн. Ирх 2 җилмүдин зурад хаалһин инфраструктур делгрүлһнә болн бәәх бәәрн хулдҗ авлһна эрлһс бүрдәгдв. Хальмгин сурһульчнр ФинЗОЖ Фестд орлцх эрлһс авв. Онлайн фестиваль экләд мөрн сарин 10 күртл давхмн. 1-гч классас авн школан чиләҗәх йовх сурһульчнриг соньн онлайн викторинс, тест, марһас болн подкаст күләҗәнә. Тодрхаһар керг-үүлдврин зурала моифинансы.рф порталд таньлдҗ болҗана. Хальмг ик сурһульд вожатнрин школ секгдв. Энд 175 оютнр сурхмн. Цуг баһчуд Хальмг ик сурһулин болн дунд сурһулин заведеньсин оютнр. Түрүн кичәлмүд немр сурһалин факультетд давв. Энүнә тускар мана дарани зурцт хәләтн. Хальмг ик сурһулин 2-гч курсин оютн Эрдм Баваев вожатнрин түрүн кичәлд орв. Баһ наста көвүн төрскн филология мергҗлтәр сурһуль сурчана. Эрдм старостин болн профотрядин советин гешүн. Ода сул цагтан бичкдүдин лагерьт вожатый болҗ көдлхдән белдвр кеҗәнә. Лекцәс болн дамшлтын кичәлмүдәс тогтсн сурһаль күс-дундур сардан давхмн. Вожатый болҗ көдлхәр бәәх баһчуд сурһулян эклв. Эднә тоолврар, авсн дамшлт иргчдән көдлмш олхд дөң болхмн. Эн школ Әрәсән Федерацин номин болн деед сурһалин болн Әрәсән оютнрин отрядмудын йилһҗәх хойр сай дундур үлү арслң мөңгнә грантар секгдв. Удл уга дамшлт авхин төлә орлцачнр Целинн района «Сайгачонок» лагерьт хурхмн. Байрин кемд секгдсн вожатнрин школын орлцачнриг ик сурһулин ректор Бадм Салаев тосч, Хальмг ик сурһулин оютнр оньдин мана ик бахмҗ болна гиҗ келв. Өдгә цагт оютнрин отрядмуд ик дамшлт хоршав. Эн учрар кесг җилмүдин эргцд цуг Әрәсән грантын дииләчнр болҗ йовна. Сурһаль төгсәсн хөөн орлцачнр шаңһа герч цаас авхмн. Вожатнрин школ олн сурһалин заведеньсин оютнриг негдүлҗ, баһчудт школын сурһульчнрла көдлх медрл өгчәнә. Аҗин Светлана, Кашрана Ноһан, Цуглина Владимир. «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Баатр Басанговин нертә Үндсни театрин тәәз деер нарт делкән бичкдүдин наадһн үндсни театрмудын «Кеедә» нерәдлтә фестиваль давҗана. Энүнд Белорусск государственн академическ үйн наста хәләһәчнрин театр, «Читиген» Хакасин драмин болн үндсни көгҗмин театр, Башкортостана үйнрин театр, Марий Эл Республикин наадһан театр, Сеспелин нертә үйн наста хәләһәчнрин Чувашск государственн театр орлцҗана. Хальмгин бичкдүд фестивалин гиичнрин сән гисн наад үзҗ чадҗана. Эннь «Царевна-лягушка», «Морозко», «Крошка Енот» болн нань чигн кесг наадд. Фестиваль көдлмшән мөрн сарин 9-лә ик концертәр төгсәхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһий.